Shvngbe kaq svng pà mvrá shóngshø̀ng we pèmè vnvm chvng maq dèni vrá dvkvt tāshì lúnlv́m shiqshv̀nlv́m dvngnvng seng we tiq lvmvng taq nø kø̀mzøp we mv-í nìgø nv̀mcì kashí vjú vl we dang tiqdongcè taqkèní dvtit tvlelv́m íe. Nv̀mcì kashí taq nø vitamin A, vitamin C, vitamin B, vitamin E, vitamin K, sodium, potassium, calcium, iron dvt, magnesium, zinc, calorie, carbohydrate dvt, protein, cholesterol nvng fiber dvtrì gvzá vbá we íe. Wedø í rá shóngshø̀ng we pèmè vnvm chvng maq nøngmaqí kvt nì we, nøngmaqí yòryòrcè lúnshì we nv̀mcì taqkèní góng shiqshv̀nlv́m gvzá vjú vl we dang svng yv́ng lúnshìe. Nv̀mcì kashí vm we taqkèní góngsha dvpvt gvzà vjú vl we svng shá lúnshìe. Shvwi nv̀nggùn vl dvzv́l we dø tiqdvchá cíchù za we svng gø zǿm dvzv́l long we íe. Sharø svng gø tékv́ng dvzv́l ràe. Nv̀mcì kashí svng mvnmvn èvm nìnø cíchù shvwi vhv́ng we dang svng gø shvyǿma ra we íe. TB vsuk za we svng banlv́m dvpvt dvbangò we svng gø shá lúnshìe. Nv̀mcì kashí taq vbá we potassium nø nvrø̀m vchv́ngshì we svng zǿm dvzv́l ra we íe. Nøngmaqò shvwi vkvtshì we svng gø nv̀r dvzv́l lúngòe. Vgō mvcì gø shvlae. Ne nv̀nggùn dvpvt gø gvzà vjú vl we íe. We mvdv̀m taq fiber dvt vbá rvt vsvng góngsha dvpvt gø gvzà vjú vl we dang svng shá lúnshìe. Vsvng shagóng svng gø vnvp dvzv́l ra we íe. Mvdv̀m yv́ng shø̀n bǿngà we yalòng shvngbe nø nv̀mcì kashí vjú vl we svng dvtit tvle we íe. Shvngkàì tánøng we pø̄ we pèmè vnvm chvng maq gǿ vrv̀m mvdv̀m gvray mòngzø̀l lòng lvtù daq shvngbe kaq svng oqà.